Su ralungu kuburo ene. Kai isire tawe nakaeba badangu Mawu Yesus ene. Kapah hundarisi e sene isire ringangu nempe bingo mangena hale ene. Sengkarendiu pia duang katau ringangu pakeange kukuhunabe dudarisi deduhi sire. Isire nengkataku kahengang ku netumpekuhe sarang entana apidu i redua ene nebera si sire, "Unue kamene mededea taumata wiahe su taloarang taumata nate? Isie tawe die sini. Isie seng nebangung."